Bonjour tertous, j' sus Guillaume de ch' Discord Langue Picarde, pi j' vas vous présinter un Quoé qu' ch'est qu' cho. Alors, un Quoé qu' ch'est qu' cho, ch'est eune vidéo d'où que j' vous moute quéque cosse, pi après j' vas vous expliquer ch' que ch'est. Aujourd'hui, donc, j' vous présinte ch' ville d' Sains-in-Gohelle, dins ch' Pas-d'-Calais. Sains-in-Gohelle, ch'est eune tiote ville d'ù qu'i a deux églises. Ch' l'église Sainte-Marguerite, qu'est l' pus grande des deux, pi ch' l'église Saint-Vaast, qu'est ch' pus vielle. D'vant ch' l'église Saint-Vaast, i a un parkinge, pi l' long de ch' parkinge, i a un murtiau. Et ch' murtiau, il est fait in pierre. Et comme vous pouvez l' vir, mes gins, chés pierres, all' ont drôle d'air. Chelle-là, par eximpe, in dirot eune tête intiquée dins ch' mur. Ch'est parce qu'in fait, ch'est des sculptures. Donc, i y in a quéques-unes. Et j' vas vous mouter ch' que ch'est qu' chés cosses-là. Donc, j' sus allé sur place, j'ai pris des photos, et voilà l' première photo. Ichi, in dirot un homme ed fache qui nous ravise. In vot chés yeux, sin nez, s' bouque, chés queveux. Pi ichi, un aute homme, mais d' profil, ed profil chette fos. Il a eune casquette su s' tiête, i finque eune cigarette, pi in dirot qu'il a eune moustache. Si ch'est pas eune moustache, ch'est qu'il a des grosses loupes, mais j' cros que ch'est eune moustache. Un aute homme qui finque, i finque eune pipe, ch' tilal. Pi i a pas gramint de queveux su s' tiête, hein, il est tout cauve. Incore un aute homme, ok, ch' tilal, i a des queveux, i a un nez, s' bouque, chés loupes, sin minton, in vot toutes sortes ed cosses su sin visage. Ok. Ah, ch' tilal, il est tout esquinté. In n' vot pas grand cosse. In devine vite fait l' bout d' sin nez, p't-ête sin minton, mais bon. Ch'est pas simpe, ch'est pas simpe ed vir quoé qu' ch'étot qu' cha. Ah, l' première femme de l' série, all' a un tissu su s' tiête. Pi voilà, all' ravise par tierre, hein. J' sais pas ch' qu'all' fait, mais all' ravise par tierre. Incore un aute femme, toute esquintée, chelle-là aussi, ouais. Ah, un drôle ed gars qui est l' dos contre un bâtimint, eune mason, eune mason avec eune grande f'nête, ou bin eune porte, j' sais pas trop. Ch'est bizarre, hein, ch'est bizarre, mes gins, j' sais pas trop ch' que ch'est, hein. Un aute gars, assis sus un fût, chés gambes in l'air, in s' deminde ch' qu'i fait. Pi voilà, un aute femme, ok. Et ch' dernière pierre, tros gins, un tiot nana, un tiot quinquin, pi j' sais pas, p't-ête un éfant, eune femme, j' ne sais pas. J' ne sais pas, j' ne sais pas. Alors, l' question ch'est, quoé qu' ch'est qu' cha ? Quoé qu' ch'est qu' chés pierres-là ? Vous inquiétez pas, j'ai d'mindé à des gins d' Sains, j' sus allé sur Facebook, et j'ai rincontré des gins qui savotent d'ù qu' chés pierres-là, all' vientent. Alors, pindant l' Première Guerre mondiale, i a des soldats anglais qui sont allés s' mucher dins l' forge de l' mine de Nœux-les-Mines. Nœux-les-Mines, i a plusieurs fosses, mais i avot eune fosse à Hersin-Coupigny, juste à côté d' Sains-in-Gohelle. Ch'étot l' fosse 10. Et à l' fosse 10, apparamint, i avot eune forge. Et l' forge, all' étot faite in pierre. Chés murs, is étottent in pierre. Donc, chés soldats anglais, is ont sculpté des drôles ed cosses su chés murs. Pis un jour, el forge, all' a été détruite. Et les gins de l' mairie ed Sains-in-Gohelle, is ont récupéré chés pierres et is ont décidé un jour ed faire un murtiau edvint ch' l'église ed Saint-Vaast. Voilà, voilà. Voilà l'explication. Et vous allez vir, ch'est intéressant, mais à m'n idée, j' cros bin que ch' tilal, cha dot ête un soldat dins chés tranchées. Voilà. Ch'est intéressant, hein ? Voilà. Eh ben, merci d'avoir regardé cette vidéo. Je vous souhaite une bonne journée, une bonne semaine et un bon week-end. Et pis, à l'arvoyure, mes gins. Voilà, voilà.